Shiga hkam la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning July 11, lamu kap shata, jahtum ta shata si 7 ya shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. Hukawng ginwang daw Samo mare kaw na SNA pyithusit hpyen hpung ni rim woi mat ai mare masha yawng hpe July 10 ya shana de bai dat ya sai lam mare masha ni kawn chye lu ai. July 8 ya shana de SNA pyithusit hpyen hpung ni Samo KBC nawku jawng wang, Kawa Yang hte Galile pat jasan jawng wang, shara masum kaw a kajawng shang nna, mare masha marai 30 grup yin hpe mara kata rim woi mat ai re. Rim woi mat ai mare masha ni kaw na, dai shana jang marai kru hpe dat ya nna, July 9 ya shana de gaw, laksama bungli masha marai manga hte, hpawmi marai langai yawng marai kru hpe bai kahtap dat ya ai lam, July 10 ya shana de hkying 3 kaw hpung mi, hkying 6 kaw hpung mi rai yawng hpe dat ya sai lam chye lu ai. SNA pyithusit hpung ni gaw ya na zawn Samo mare masha ni hpe hpa majaw rim woi mat ai ngu hpe tup hkrak tsun ai lam n nga ai rai tim, ra lata poi aten mare kata shada manawn masham, myit n pyaw lam ni hte, KIA hpyen hpung ni kawn SNA hpyen la marai mali hpe rim ya ai mabyin ni hpe myit n gut ai majaw ya na zawn Samo mare masha ni hpe jahte tam ai lam rai na re nga nna, ginra masha ni tsun maram ai lam ni mung nga ai hpe sagawn chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw up hkang gaiwang kata nga ai jamo shagu hte mare ni hkan sinna ginwang ginjaw hkamja dap a masing hte maren, ginwang shagu na salang komiti ni woi awn ai hte, June shata kaw nna July shata du hkra aten lai malu masha expired date hkan sawk jep jasan ai lam komiti salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Aten lai lusha hkan jep ai bungli hpe Myitkyina ginwang, Hukawng ginwang, Laksan Danai ginwang kata nga ai mare, jamo ginra na up hkang salang ni, komiti salang ni, hkamja dap magam gun ni hte, tsi sara num, jawng sara num, magam gun ni hte, palik magam gun ni yawng shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Mungchying mung shawa ni lu shut sha shut ai lam n byin na hte, shim lum ai hte myit makam nga nga lu mari sha lu na matu, gat dut sha ai ni mung grau na awng dang wa hkra yaw shada ai hte, aten lai lu sha sha shut ai a marang e, baw machyi ai, kan machyi mase ai, hkum hkrang hta hkra machyi ai lam ni byin wa mai ai nga nna, ningmu jahpaw ai lam hpe mung galaw la lu sai re. Hkang zing lu da ai aten lai expired date lu sha hpe, wan nat jahten kau ya ai lam ni galaw la lu sai hte, aten lai lusha sawk jep ai lam hpe, shata kru hta kalang, ginwang shagu hta sawk jep sa wa na re hpe, shiga sawk sinna shayi shiga jaw da ai re. Wunpawng mungdan shanglawt asuya mungdan hkamja dap kawn woi awn nna, July 11 ya shani pang jahku sarawun laknak shagrau hpawng hpe, Laiza muklum hta galaw ai lam nga ai. Wunpawng mungdan shanglawt asuya hkamja dap kawn woi awn nna, July 11 ya jahpawt hkying 9 aten hta Laiza muklum, hkamja lam hte tsi hpaji sharin jawng gawk nu kata, pang jahku sarawun laknak shagrau hpawng galaw ai lam nga ai re. Laknak shagrau hkam la ngut sai sarawun ni hpe Wunpawng mungdan kawngsi amu madu, du up chyum, Lahpai Zing Hkaw kawn, satsam mungga tsun ai re. Tatut bungli kaw tsawra myit lawm lawm galaw sa wa ga. Machyi makaw hkrum taw ni hpe matsan dum ai hte tsawra ai ni hte, shawang ni hte, shakut mat wa ai shaloi, lani ni na tsawra myit a ntsa e apu pu asi si nang bai hkam sha lu na re. Bai nna, yak hkak ai lam ni nga na re. Wa apu tik nna hkam sha nna shakut sa wa ga. Jawng yu sai jawng ma yawng marai 43 rai nna, saw shaga da ai hpung woi sara ni, magam dap, makan dap shagu na myit su salang ni hte jawng ma kanu kawa yawng marai 200 jan shang lawm ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.